gĭt nau oh nô may ƀư mhĭk ta may. Jêh ri ăn chalơi ndơ may nhhơr ta năp nơng ƀư brah. Jêh ri hăn nkra ăn soi ndrăng oh nô may lor. Dôl mông he i sŏk kapŭng kachok, he kah gĭt nau nây mâu khư he. He nkra ăn soi lor. Klach lah mâm ƀư? Ndrôm sŭt Kôrintô păng jêh du lah. Dơn nau Kôranh Brah khât tu. Nkra ăn soi. Lôch nau nây mâm ƀư? Dơn plơ̆ vêch nhhơr ndơ may. Tơlah he ƀư mhâm, nhhơr mhâm, rƀŭn mhâm, mbơh sơm mhâm ueh đŏng. Yorlah tâm he hôm e kŏ, hôm tâm he hôm e kol, tâm he hôm e nki, tâm he hôm e rsua. Si ay iôt ndơ i nây, si ay rŭ ndơ i nây, si ay mât ndơ i nây. Geh đŏng tâm ƀon hên. Păng ri vay joi nau gâp. Gâp gĭt jêh păng joi nau. Mâu dơi tâm dê rô si. Jêh ri tâm mâp rŏ trong. Hăn a jâng păng kra dah lŭng nê. Ri saơ jâng gâp hăn ri gŭ ri sŏng nô. Ri saơ gâp ri. Sŏng mâu păng ru nkŭt nha. Geh ma hôm saơ gâp. Neh gâp, ri neh, tâm nuih n'hâm ri. Gâp ôp tâm Bah Lăng bơh. Ơ, Bah Lăng. Nhưng mà nuih n'hâm păng geh cho. Lah he ôt nau i koh keh, mâm ƀư, bĭch măng hăk đŏng lah mâu. Sa kah đŏng lah mâu. Mâm ƀư? Jêh ma jêh khet gơm. Hăn trong aơ jêh khet đŏng ma văng. Gŭ ntŭk ri, say jêh khet đŏng ma văng. Saơ Facebook, jêh khet đŏng ma văng. Păng ê jêh bân ma livestream, he bình luận, dah ma ngơi, bân oh kơ bơh phơi. Dah ma ngơi, dơm jêh. Jêng he mâp nau i nê dơm ưt ma tay nuih he. Mâu đăp mpăn ôh, bĭch mâu hăk đŏng. Bah lah a dah. Bah lah a dah. Ưt ma mâp play nuih he i ma nê păng puh. Truh. Mphriu, mphriu, mphriu vât ji mê, ji khe. Dak trôk trôk jêng ji nuih i tâm nuih n'hâm. Yak ma mâp. Yak ma say. Yak ma mâu geh om ô păng. Geh păng ƀư gâp kơt nê. Jêng tĭng khlay păng. Tĭng kuŏng păng. Tĭng gĭt păng, tĭng blao păng, ưt ma mâu knŏng kơt nê. Jêh ri đŏng, lah sai răng sai tâm mêk. Lah ur đŏng ay nê bơ̆ ŭch. Mêk kơt ay đŏng. Dah lah bu beo ma beo. Dah lah ma bu beo, nanh bu wa tâm jêh mêk. Mêk ê wa, bu dah bu ê wa, ăt tâm ôp tâm pa khân păng. Ê ma bu ê wa, mêk beo, ăt tâm ôp tâm pa dah lah. Jêh bu beo saơ tâm ngơi, bu ê wa ri. Bu mâu ŭch ngơi, dah mâu ngơi tay. Jêh đĭt jêh prêng. Nkhăt nê ôh ta nuih kơt păng đŏng. Ti geh đŏng lah mâu prêng. I he dơm pa geh nau, i ndrăng he bu klâu dơm pa. Jă i ur pa kơt nuih kơt păng đŏng. Jêh ri lah bu ur ndrăng bu ur ji nuih. Jă i sai đŏng nuih kơt păng. Tâm tay i nau ji nuih, bu mâu ŭch ta he. Ƀư ngơi đah bu đŏng. Mâu gĭt ji đĭt bơh nê. Jă i ur đŏng nuih kơt păng, jă i sai đŏng nuih kơt păng. Nau nây mâu jêng đĭt đŏng. Ơ, nô rŏng nô he ntĭnh tâm. Chun mông he kâp nar Kôranh Brah nê văch. Lĕ gĭt. Khul pai. Năng ai lây dơm. Mâu săp tâm ma he ôh jêh. Chơ ta jêng ni huanh lăng. Nau ri mpôl phung chroh jêng nau ri gĭt tâm yô̆. Ăn gŭ ndrăng nơm ma nau mah rmên bêng ler ma nuih n'hâm yô̆. Ăn tâm yô̆ ndrăng nơm nâm bu Brah Ndu yô̆ ăn jêh ma khân may tâm Brah Krist. He răk ndrel trong 32. Ăn gŭ ndrăng nơm ma nau mah rmên bêng ler nuih n'hâm yô̆. Ăn tâm yô̆ ndrăng nơm nâm bu Brah Ndu yô̆ ăn jêh ma khân may tâm Brah Krist. Ê-phê-sô 4:32. Hãy ở với nhau cách nhân từ, đầy dẫy lòng thương xót, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong Đấng Christ. Hãy ở với nhau cách nhân từ, nau Bunong he lah, tâm nau blang ơm, ăn khân may gŭ ngao ăn ueh. Ya, nhân từ nau bu ŭch lah jêng nau bu mah rmên. Nau Bunong blang ơm, ăn khân may gŭ ngao ăn ueh, bêng lĕ ma nau yô̆. Ti gâp ŭch lah đŏng, ăn khân may gŭ ndrăng nơm ma nau mah rmên, bêng lĕ ma nau yô̆. Lah ôh he bêng lĕ ma nau jêng khe ki biănh. Ăn bêng lĕ ma tâm yô̆. Ăn tâm yô̆ ndrăng khân may nơm, nâm bu Brah Ndu yô̆ an jêh ma khân may tâm Brah Krist. Brah Ndu yô̆ ma he, he lah yô̆ đŏng ma nơm bu tih he. Jêh ri đŏng Kôlôs. He saơ tâm dơm đŏng. Kôlôs, nkô̆ 3 trong 13, 14, he răk đŏng. Ngoai, bar. Tơlah du huê tâm phung khân may geh nau koh keh đah du huê, ăn njŭr săk ndrăng nơm, jêh ri tâm yô̆ ndrăng nơm. Nâm bu Kôranh Brah yô̆ jêh ma khân may. Kơt ri ăn khân may tâm yô̆ ndrăng nơm. Ya. Amen. Nau ăt Kôranh Brah uănh ngăn. Tơlah du huê tâm phung khân may geh nau koh keh đah du huê, ăn njŭr săk ndrăng nơm, jêh ri tâm yô̆ ndrăng nơm. Tâm nau Yuăn lah: Nếu một người trong anh em có sự gì phàn nàn với kẻ khác, thì hãy nhường nhịn nhau và tha thứ nhau như Chúa đã tha thứ anh em thể nào. Yuăn lah nhịn nhường nhau. He Bunong njŭr săk. He mâu geh ndăng ôh nau nây. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah he, oh nô. Tâm nau Brah ngơi aơ nti gâp, nti he. Khân ay may jêh ri gâp dơi ƀư, tâm amoh Kôranh Yêsu Krist dơi ƀư. Lah he nơm ma nau săk jăn he nơm dơm. He knŏng jêh tâm nau ôh rŭng răng. Dăn Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma phung chroh ngih Brah he, ăn rêh gĭt tâm yô̆. Nar aơ ôi tăng tât Kôranh Yêsu Krist he jăk ueh. Dăn phung mprơ khân păng mprơ ndrel tâm mrô 37. Jêh ri trong 1, trong 2, trong 3, lĕ rngôch phung chroh he pran jêh. Dăn ƀon pran păng pran jêh, rngôch phung chroh gĭt tâm yô̆ ndrăng he. He mâu dơi nchih, he mâu dơi rlăng, he mâu dơi kŏ. Kŏ ndrel trong May. Nđa Môsê văch ta năp Brah Ndu, nây mbơh sơm. Ăn hên rêh blau tâm yô̆ ndrăng hên. Mông nar hên rêh, mâu gĭt gleh mâu lah jŏ. Mông aơ nar aơ, dăn Kôranh Brah nti kon, ăn kon blau yô̆ ma ruh, ma nô, ma kônh, ma va. Ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon Brah, ăn he jao rêh jêng he. Đă păng sŏng nti nau rêh jêng he ăp nar. He mbơh sơm jêh. Hên văch ta năp May ơ Brah Ndu. Yêsu Krist